Patri Mpudda! Ma dicu, chisti quannu si dovevano sposare oggi? Erano puntati alle 11. E lo so, fra Carota, li stiamo aspettando. Sono in ritardo. Gli uccellini del matrimonio si fanno sempre attendere. Oh, ccà sono finalmente, sono arrivati. Allora, fra Carota, suoniamo un zichitanza che ci diamo una bella ammucchiata. Venite, venite, per cortesia lasciateli passare, guarda mammaglia che c'è oggi qua. Oh, che siamo nella butia, per cortesia, fateli passare, fateli venire a allattare questi uccellini, figliuoli che oggi assaporano il matrimonio. Non c'hanno manco i mica cari, ma che siete belli, siete belli per davvero. Pariti duci. Seduti, anche voi seduti. In nome di Patri, ci cuppa to matri, ca fici a to soru, ca vosi u citrolu. E pi 'n citrolu si 'ncucchianu sti famigghi. Pessi, pessi. E allora oggi siete venuti a consacrare il vostro giorno, il vostro giorno fortunato. Tu come ti chiami? Carletto Mustazza. Bravo. E tu come ti chiami? Rosanna Carubba. Brava, brava. Avete portato i testimoni, che è quel signore con la tigna e quell'altro co' ciuffo. Sì, sì. Va bene. Allora, Carletto Mustadda e Rosanna Carubba, siete venuti oggi per unirvi nel matrimonio. Sì. E stasera formerete una sola razza di cucuddigli, sì, ma cucuddigli dell'amore. E stasera Carletto ti darà il suo pegno d'amore, ti darà il chiodo, sì, il chiodo che sarebbe il rampino della vita, dove tu, Rosanna, potrai appendere il tuo quadro, il, sì, tuo dolce quadro che Carletto sta aspettando questo regalo. Sì, sì. E ricordate che stasera la carne si unirà con l'altra carne. E stasera c'è a scicata, che dico, la sdillabbrata, anzi, la stoppata dello champagne. E a voi parenti, che cosa vi resta? Vi resta l'osso, l'osso chiatto, sì, l'osso chiatto che chiama il fratello osso buco, che si incucchia con la quarume e che unisce anche la sorella trippa. E poi noi, tutti a coro, diciamo: "Matruzza, Matruzza, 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 che ci vuoi tanto bene." Comunque, accuzzamu i chiacchiri, ca a putiara voli picciuli. Sì, sì. Tu, Carletto, figlio di Crasto, cunnutu e becco, vuoi per sposa tu sta cosa, Rosanna, figlia di Rocca Puttanna, pi mugghieri? Sì, sì, a vogghiu! Bravo, mettici una firma davanti e darreri. E tu, Rosanna, figlia di Rocca Puttanna, vuoi tu stu coso, Callo Caretto, figlio di Crasto, cunnutu e becco, pi maritu? Sì, u vogghiu. Proimi l'aneddu che te lo infilo nel ghito. Sì, sì. A questo punto vengono avanti i testimoni. Allora lei con la tigna come si chiama? Kojak. Ah, quello della televisione, mi fa piacere. E tu co' ciuffo, come ti chiami? Little Tony. Bravo, anche tu. Allora voi avete ascoltato le parole di Callo Caretto, figlio di Crasto, cunnuto e becco, e di Rosanna, figlia di Rocca Puttanna, che hanno detto sì, sì, davanti a voi, davanti a questa marmaglia che non sta aspettando altro di andare a pistiare, a pistiare. E dopo il pranzo, dove andate in viaggio di nozze? All'Africa! Matruzza, a menz'ê Mau Mau! Sì, sì! Carletto, vuoi diventare selvaggio anche tu? Sì, sì, magari iu! Ho capito, ho capito. Ma tu che segno sei, Carletto? Leone! Uh, e tu, Rosanna, di che segno sei? Vergine! Uh, da ricchi! Sapete che siete fortunati anche nell'oroscopo, e a questo punto io vi dico, Calletto e Rosanna, tutte e due andate, andate in Africa, e voi parenti, isativi, incominciate a scoffare, smammate via di corsa, e noi, fra Carota, chiudiamo subito, arricugghiemini i barattelli, perché si è fatto tardi. Fora, fora!